Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳџьынџьуаа, Ҭырқәтәыла инхо, ҳара даара ҳгәы иахәоит иахьатәи ҳаиԥыларазы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ҳара даара ҳгәы иахәоит алхрақәа Аԥсуа Федерациа дернекқәа Диузџье имҩаԥысыз ашьҭахь ара шәахьааз. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу Иауз, гәык-ԥсык ала иудысныҳәалоит. Иҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит. Дорогие наши братья, сестры, гости, представители наших соотечественников, проживающих в Турции, мы очень рады приветствовать вас сегодня в Министерстве иностранных дел Республики Абхазия после выборов в Федерации абхазских дернеков. И хочу поздравить нашего уважаемого брата Яуза Атрышба с таким высоким званием, и уверен, что он его так же достойно дальше будет нести, как достойно стоял со своим народом во время Отечественной войны народа Абхазии. Ирацәаны раԥхьа ҳаицәажәан, усгьы иаҳдыруан, аха законла иаларгәзыҳәан ҳазыԥшын. Алхра бзианы иаалеит. Ҳаиааит, уа иаҵахаз иаазар, уигьы ҳаҳтәуп. Ҳхәыцуагьы амҩагьы акоуп. Урҭ иааиргьы ибзианы иаалон ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭгьы ҳааит, ҳарҭгьы ибзианы аус иаҳҵар иаҳҭахуп. Аамҭа баша имцааит. Ҳаибадыруеит, сыԥсадгьылуп, бзиа избоит, сҩызцәагьы иԥсадгьыл бзиа ирбоит, уа ҳарацәоуп, ара ибзианы мост иаҳаргылар, ацҳа иаҳаргылар, даара ибзианы, иԥшӡаны иаалоит, аду рыбқьаргьы уигьы иаҳҭахуп, уи амзар акымзар акы изаҳҵаӡом. Раԥхьагьы ара санынхоз аграницақәа иркын, избаз џьабаа сара издыруеит даара бзианы. Сара сгәы иаанагоит, зегьы бзианы иаалоит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, Иауз, иҭабуп, аманшәалара. Иҭабуп даараӡа. Ибзианы иаалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзианыгьы иаалоит, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, аамҭагьы ҳамаӡам. Аусура ҳалаганы, ирласны аус иаҳҵаны, иаҳҵо ҳаԥшьаны, ирласны иаҳҵо. Иҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит, аиҭарагьы шәаҳҳәоит. Ишәыжәдыруа еиԥш, уаанӡагьы шәареи ҳареи ҳаилацәажәон, Ҭырқәтәыла шәаннеи, Сириа шәанцоз. Иҟаҳҵараны аусқәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа ирацәоуп. Иахьыҟаҳҵо, ишԥаҟаҳҵо, ишыҟаҳҵо зегьы амҩа ҳара иаҳдыруеит ушьҭа. Даара еиҿкаау аҷкәынцәа, рыԥсадгьыл бзиа избо, ҳџьынџьуааи Ҭырқәтәыла иҟоу, насгьы адунеи иахьабалак иқәынхо ҳауаажәлар, Аԥсны аҳәынҭқарразы, ҳауаажәлар рзыҳәа, рыԥсадгьыл ахь рыгьежьра, рыԥсадгьыл ахь интерес змоу, убри аҩызақәа проектқәа уже ушьҭа ҳалагеит аҵара, шәареи сареи ҳаицәажәахьеит, абри иаҳҳәаз зегьы жәала иаанымгылакәа, зегьы ашьшьы-шьшьыҳәа шьаҿа-шьаҿала инаҳагӡоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Избан акәзар, ҿыцны иалырхыз делегациа, федерациа аиҳабыра даараӡа рыҷкәыноуп, рыԥсадгьыл ахь ацхыраара аҭаразы ҳәа. Уа алхрақәа иҟан, иаҵахаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ани аӡәы итәуп, ари ани итәуп ҳәа иҳамаӡам, ҳазегьы ҳакуп, ҳаӡәуп. Ушьҭанахыс сара гәыкала-ԥсыкала ҳауаажәлар, Ҭырқәтәыла иҟоума, ара иҟоума, ирасҳәар исҭаху: ҳазгәҭасуа аӡәы даҳамаӡам. Ҳазегьы ҳакуп, ҳаԥсадгьылуп, ҳауаажәлар Аԥсны иқәынхома, адунеи иахьабалак иқәынхома, аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра абра ауп, абра азыҳәа гәык-ԥсык ала аус иаҳурц. Убри ауп иаҳҭаху. Уаҳа акымзарак, аимак, аиҿак ҳамаӡам. Ушьҭа нахысгьы иҟамлааит абарҭ. Ҳаидгыланы, ҳажәҩахырқәа еибаҭаны, ҳаԥсадгьыл азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан, иабзиақәа, абри апрограммақәа ҳамҳәази, убарҭ зегьы алҵшәа иалҵуа, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, убарҭ инаҳагӡоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Ҭабуп даараӡа.